Tanü anogo ya, asenoki shisatsü milak jangruba mung pelaseta amunger, mangdang akaba lenirtem shirnoki meranga aser bendanga agüja iba milak jangrutsü maongka yangertsüogo, nenok ajak nem aküm tetushi agütsür. Kaketshirtem shirnokisa iba maongka tajung agia, ajak dang alakteta takok tajung ngutetogo, nenok ajanga iba milak tali wangshitsür, maneni nenok nem tenüngsang tetushi agütsür. Ajak dangi anepdang tajung salem den Khrista temeim salem abener. Aküm agüja aliba tanü sentong meraketsür, Wapong I. Zülu Imsong, Chairman, Village Council Chuchuyimpang, aser Chuchuyimpang yimtiba nungi mera taket yimsüsürtem shirnokisa mi na arogo. Teti aküm agüja aliba Jemtimenba Mollier Foundation züngsemtem, Ao Senden ketdangburtem, Ao Riju ketdangburtem, Watsü Mungdang ketdangburtem, Ao Kaketshir Mungdang nungi, Mokokchung Dobashi Court nungi, Mokokchung Municipal Council nungi Deputy Chairperson-i anir shirnoksa arogo, sempet agizüker aser mi na arurtem, kaket riju balala nungi Ao tesayurtem, sentong nung shilem agirtem, media, aser tenüngteta meshiaka lokti aser kecha shirnokisa iba Jemtimenba Mollier meraketdakja arua tentetogo, aser iba den külemi ano media nungi shirnokisa reprangdagi, nenok ajak ni Kongro Asabokla, tanü asoshi sentong nir ajanga nenok ajak pelashishia agizüker. Mapang kümzüktsü atema tanü agitsü sentong tarensen zünga mesayur, saka sentongren akiyonga aodang, asenok ajak tangazükba aser temoatsü angutsü asoshi, ajaki yongyaseta aser sarasadema mendi ta sentong nir ka ama maneni ayongzüker. Sentong tepiyong Tsüngremer leniba meshia sarasademtsü asoshi, sentong nung agüja aliba ama, Reverend Imti Menbang, Pastor, Mokokchung Baptist Arogo dang asendanger. Asenok den sarasademdi. Temeranger taosang Kibuba Tsüngrem, JMF, parnok asalentong tajung nung, tanü koba sentong tulu ayongzükogo, parnok shisa tajung asoshi ne tenüng asanger. Jemtimenba Mollier Foundation, mendenbuba anir züngsem tajungtemi, ozü lima aser nüburtem asoshi mapa tajung aika inyaka aruba nung, tanü koba sentong akar, iba ya tongtibangtiba ka aser temoatsütem rongnung nüburtem asoshi temoatsü tulu ta ne tenüng asanger. Parnok shisa tajung asoshi Kibuba ne tenüng asanger. Ano maneni tarutsü putu asoshi, küm putu aika atema shisa tajung ya adoker, parnoki nüburtem asoshi inyaktsü, anema aliba temoatsü taküm tajung aser shisatsü nai moajangni ta Kibuba parnok asoshi ne tenüngsanga temoatsü meshitsür. Kibuba Tsüngrem, ozü lenir, tanü onok den taküm meliaka, pa shisa aser mangdang atalokdakja, koba mapa tajung inyaker, item mapatem agi Kibuba ne sentsüwang shipridaktsüba dang külemi, alima nung Kibuba Tsüngrem ne tsüng nüburtem asoshi temoatsü tulu asütsü, nai yaria ne kalen aniangma. Tanü anogo iba sentong, Ao oshi wazüka ayuba, Aor ayak aser sobaliba, ano tali takangba, aser alima nüburtemi tali jangja metetba sentong rongnung iba ya ka lir, Kibuba Tsüngrem ne tenüng asanger. Aor kaket shisa luyimer aika nunga ki Kibuba tetuktepba jenjang balala nung, takok tematiba jenjang nung angur, yangi lanurtem parnok pungu mena lir, parnoki meranga bendanga agüja, pei oshi open meima, parnoki kaket shisatsü bushiba temoatsü asoshi ne tenüng asanger. Tanü koba takok tajung angur, tanü anogo ya dang masü saka, item lanurtem asoshi, tarutsü putu atema, Kibuba alima nüburtem atema, temoatsüba lanur ka ka asütsü, anogo shia parnoki bushiba taküm lenmang nung, ne temoatsü, ne tanükba lidakjangma. Taosang Tsüngrem, tanü iba anogo sentong, Ao lima nunga ki, Kibuba Tsüngrem, lokti tongtibang ajak senteper, iba sentong meraketa amungdang, sentong madak ne tatemba lidakjang, aser iba sentong ajanga Kibuba, tanü anogo sentong ya dang masü saka tarutsü küm, anogo mapangtem ajak nung temoatsüsa lia aotsü, nai temapang ajungketa moajangma ta, sentong nung shilem agiba purtema, Kibuba Tsüngremi nai moatsütsü, na nungi teyari meshir, item ajak nung nai koma mulunger, yamaji dang süang. Amen. Sentong tarensen 3, pela agizükba Dr. Tali Imsong, mendenbuba JMF dang mapang agütsür. Lokti ajak ken noktakdi, tamasa. Tenur Aso Imsong, onok JMF nung kanga dang active member, tia majung pa tebutsü, onok tang nungi pilar, onok küm ka majung saka onok JMF külemi senbena loktibo tanü mezüng alitsü. Anungji East Ainla Chuju Yimbang, lai anüng nungi asenok moatsüdar, anungji asenoki lanem akümtsübu akaza minute ka silent prayer tama agidi. Amen. Ajak amentsü chunger. Tera nabuba Jemti Mollier Foundation Ao oshi alakteta takoker angurtem tushiba sentong ni mendenbuba ka ama lokti pela agizüker. Ajak mezütoki shisemsa atema ni tarensena yamai shiner. Mezüngbuba nung sentong anir, kongro Asabokla, tanü tebur junga sentong anitsüba asoshi onoki pelar. Sentong mera aketsür, yimsüsür, wapong Aizulu Imsong, Chuchuyimpang Village Council Chairman, aser paden mi naurtem pela agizüker. Reverend Imjimembang, shibai sentong temoatsü meshia sarasademtsüogo, Mokokchung Baptist arogo, pa danga pelaba nenshia ashir. Temeja ken atener, Lenjiter telok, parnok nisung pezü lir, ni par pezü pela agizükdang, tenüngtem yamai shiner, Watimoa, Nüngsangkaba, Arsashi, Ar Limanungba, par pezü tanü ken atentsü, aser Jimmy nungu ken tentsür, ya tanabuba alitsü, agidang samarui ka theme song mejemtsüogo, ken dang mejemba masü, original dang masü pa nungi print yangur yamai, office nunga yutsü agütsü nung, parnok danga pelar, ken ojang detail jibo, ni shia tokang nenok, anaben repsemra asütsü asünung, ken den dang tenüng angadaktsüna, kanga pelar. Aser parnok danga maneni pela agizüker. Aser sempet agütsür, aji Doctor P. Tiatemsü Mollier, aji onok külem committee member, pa mapang agütsüa tensemba asoshi pela agizüker. Ano koba program nung tatem sarasademtsü, wazü Shilola Imchen, aji tetsür pastor, Imtaba la arua tensemba asoshi pela agizüker. Yangi sempet agütsür, aser angutsübur par pungu lir, mezüngbuba nung kongro Imtokila Mollier, ya, Mollier, ni Mongsen tenüng asütsü ama bilemer anungji, aibelen adok nung tai tokang. La Ao Nokpotsür, aser class 10 nung 97% angu. Kongro Sengjemtola Longsa, class 12 nung mark tokotrok angu. Asembuba nung sangpang Kilangnekshi, Yaongyimsen, Ao Tenren. Koba diploma course nung lir pai 63.3 marks angu. Pezübuba nung kongro Alisonla Ozüküm, Mopungchuketsür, Ao Tenren, postgraduate nung diploma 81.1 angu. Pungububa nung kongro Temjenmenla Pongen Longsa, tira na 0.5 mark ngua Fazl Ali College nungi tanü par pungubu nung metema tentetba asoshi kanga pelar. Tatemsa, lokti tentet balala, tongtibangsa Ao Senden, Ao Riju, Watsü Mungdang, Ao Kaketshir Mungdang, Mokokchung Dobashi Court, Mokokchung Municipal Council members aser officertem, Fazl Ali College tesayurtem, Mokokchung Town area nung class 10 aser 12 Ao tesayurtem, aser sempet agizüker, mi narutem aser tsüraburtem. Ano item dak alaka lokti aser nija balala kar danga ni mesemtsüba, merangsemba arua tensema lir, nenok ajak maneni pelashi jagi züka kanga pelar. Kanga dang pelar, asen lenir aküm nung ano maneni, Jemtimenba Mollier Foundation, temoatsü ma nung aser takok ma nung anitsü sarasademtsür. Lenjiter telok ya kanga dang nüngtugu Ao kentener telok ka lir, parnoki sentong balala nung, ken tajung mejemja sentong ya akineba ama tapet ken bena arua, parnoki iba jagi nüburtem temoatsü ngua peladaktsür. Tanü asenok den, Lenjeter telok ajanga temeja ken ka atentsü asoshi mapang lapoktsür. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello, check. Sound test. Hello. Asen Ao shitüoben, wazük tsünükji tongnung, küm meyi ana sürter pezü küm nung. Ayak kümzüka yutsü, lenir tajungtem nungi, Jemti Memba Molir Foundation tenzük. Asen tetsü oshi tajung, dangi meyipti arung, yamera taküdo shi tajungtiba. Tanü lanurtemi moa, mera ketao kin konang, Ao kin kerang keranga yuti. Asen kin mi lenzükrep, tetsü oshi samatsü, tia ka nung alidang teyimlaka. O Ao konang pongtajung, yimbatir tajungtemi. Asen aokin milenji tsüklokshitsü. Asen tetsü oshi tajung, dangi meyipti arung, yamera taket oshi tajungtiba. Tanela nurtemi moa, meraket aokin konang, aokin kerang kerang ayuti. Parnok mangdang tulu nung, yimli wazüka yutsü, lenirtem teka amteper nokdaka. Parnok nükla tajungji, atalokja nokdakti. Tsüngremi moajang asen ao yimli. Asen tetsü oshi tajung, dangi meyipti arung, yamera taket oshi tajungtiba. Tanela nurtemi moa, meraket aokin konang, aokin kerang kerang ayuti. Kanga pelar. Ken tajung teloki pelashisa agizüker, amanger nenoka jangratema dang angar alitsü ta imlar, asükjang ajak merunga jangratema angaogo. Kentenertem taküm, kibong aser wadang Tsüngremi maneni dang moajangma. Sentong tarensen pungu dang jagi aruti, sempet agütsüba mapang agitsü, Dr. B. Tiatemsü Mollier, Züngsem, JMF dang mapang lapoktsür. Temeim sentong anir, kü tetushi tanü sentong meraketsür yimsüsür I. Zulu Imsong, Chairman, Village Council Chuchuyimpang, Riongsanger Putu Menden, Chuchuyimpang nungi kuinaka itugu, aser oda ni aibelena zütoktsü kümzüktsü mechi nung, aser mapang kümzüktsü mechi nung, balala, telok balala, aser kija metetaka, nenok yangi sendenba alirtem ajak, aser yangi sempet agizüktsüpurtem, kuinaka arogo, kü kija aser ozü kibong tenüng nunga nenok ajak pelashishia agizüker. Tanü yangi Jemtimen, aser Jemtimenba Mollier kinüngtsü Dr. Nandira, lai la teperem nung operation tilaka agiba ajanga la madentettsü, saka la tanela aser sarasadem nung asenok den dena lir. Ta asüba tanü sentong nung adener ajak dang salem metetdakjang ta asüba aji metetdaktsür lemsateper. Ashiba metem lepshia dang küm ter ana tashi Jemtimenba Mollier Foundation ajanga Ao oshi nung takok angur aser Ao oshi atema mapa tongpala lai inyaka arudagi, taküm küma Impur Bible Seminary nung luagi parnok Ao oshi nung tajungtiba angazükba first year aser parnok arnemer aodang Ao oshi nung tajungtiba anguteter nem parnok convocation mapang agütsüogo, aser CTC nung yagia Ao oshi nung tajungtiba anguba iba student nemja parnok convocation mapang nung Clark Theological College nunga aji agütsüogo. Ta aser tanüngbatem tanü asenok sentong tesülen nung ketalibatem ya parnok nem agütsütsü. Küm ter ana ta arudangji Ao oshi nung takok angurtem balala, alakteta takok angur balala angudang kanga pelar. Tanü ya tenzüker külen, ya mera tasen ka aser külen, nenok ajaki ano talila Ao oshi atema aser renloktsü atema nenoki ano maneni mapa tajung inyaktsü ta timlaba nung inyakang ni ta asüba shisemer. Tanü iba sempet agütsütsü asoshi, tanü asenok sentong meraketsür wapong I. Zulu Imsong yangi sabang ya atuagi sempet agütsütsü asoshi, yangi ka tachizilen yangi arutsü asoshi asüngdanga mepishir. Aser ni kaken kaken ta ajadang aruagi nenok sempet agizüktsü asoshi lemsateper. Yangi asenok meraketsür atema ya JMF ajanga sempet tilaka renemja lir, aser iba ya asenok chairman ajanga iba sempet ya agütsüdaktsüner. Kanga pelar, Dr. Tali Imsong dang. Tang ni tenüng ajadang kaken kaken ta aruagi yangi agizüktsüner. Asenok ajaki ya program nung tenüng teta adoka lir, saka ni oda ano lepshia dang yangi azünger. Mezüngbuba nung Kongro Imnukila Mollier, la ya Temjenchiba Mollier, Aonokpu nungi lir, jala lir, Aonokpu nungi, lai marks 77 class 10 tatidang nung angu aser la ya Queen Mary Higher Secondary School nungi. La nem kuli kaket den külemi sen 5000. Aruagi agizüktsü asoshi asüngdanger. Tanabuba nung Kongro Sengjemtula, la ya Longsa nunger Tajungrenba jala, aser la agi class 12 tatidang nung taküm küm Ao subject nung la 96, 96 percentage angu. Iba atema la nem iba kuli kaket aser sempet agütsür, aruagi agizüktsü mepishir. Tasembuba nung yangi Sangpang Kilangnükshi, pa ya Imlikümzük Yongyimsen nunger jabaso lir, aser pai Ao tenren diploma tenren nung 66.3, 66 aser 3 point konga, pa nema agütsür. Pezübuba nung Alison Laozüküm, la ya Mopungchukettsür, tebu tenüng Aotsüngba, aser lai postgraduate diploma tenren nung 81.8% angu. Pelar. Aser taküm Nagaland University undergraduate program nung gold medal angur Ao nung, aser la tenüng Temjenmenla Pongen, la ya Longsatsür, aser tebu tenüng Tongpangkokba, aser lai 82.5% angu Fazl Ali College nungi. Kanga pelar. Sempet agiba mapang yangji atemtsü, aser tang tanüngbaji agiyonga aotsü. Asenok den dang tongtibangba dang jagi arudi ano, Sentong Merakettsür O, Wabong Aizülu Imsong, Chairman, Village Council, Chuchuyimpang, tang sabang pa nem lapoktsür. Temeim sentong lenir, GMF membertem aser parnoki nüngdaka jaokba sentong nung ata alirtem, telen balala nungi sentong meraka ja aser iba ya Aor asoshi tongtibang ta angateta, mapa agi ajungshiba aser tongtibangsa tanü lanur shirnoki den balala nung takok ngua Aor ajak pelazüsa tanü yangi nisung ishika dang liaka, iba ya Aor ajak lir, telen balala nungi program yimya nung, tongtibang nüngdaker ta asüba ajak sentepa, takok angur tushiba anogo, takok angurtem dang kanga dang pelar. Yangi tanü iba sentong tongtibang nung ni telok akinaba ama shisatsü magütsütetdaka, nia iba maongka tajung, sabang tajung ngutetba aser maongka tajung agütsüba asoshi, yangi JMF dang kanga dang pelar. Ano iba ajak dang alia pelatsüba kaji, tang kendenertem ya tenogo, asenok Aor koba jenjang nung liasü, Ao oshi kecha ama liasü, asenok Aor lenir, Naga nunger lenirtem, tashirtem, tesayurtem, temetetertem ta asenok sasa bilemer, tangar ya jaloktsür saka shitakba nungbo asenok kinük külenbo tazüka lur, tangar memenep ta alidang, meima telung nung kümo aliama tip metemteti dang, Ao oshiba ya asenoki tekübokba jenjang nung yutsür aru. Ibaji meteta, yangi asen lenir, Jemtimenba Mollier, aser par kibongi, Ao, shisadanga par den shisa lemsarja, aliba agi par jagia meima bilem saka asenok Aor takartem, tashirtem, temeteter aika dang lir saka arok aroka Aor general nung meimba nüburji pa ya tongtibang rongnung ka lir ta asenoki meteter. Kechiba, iba ya rongsen indang shisadangerbang rongsenjibo aikati agütsütettsü. Saka temulung tetba iba ya kü wadang aser iba nung ya ni shilem agitsü tim ta tangatetba shisatsü takang ka mapa akümtsübajibo asenok aikati ibaji meshisadangteter. Aser akayonga tenlatsübaji memulungtetra, kuruba agi masü tangatetba maruba agi metenlateter. Saka tanü asen lenir, Jemtimenba Mollier yangi meliaka, alima nung meliaka, kinungtsü chirnurtem yuja lir, aser pa mapaji, par kinunger ajakji sürebaka, pa mapaji masütsü. Mongjen nungerji okshia samayonga, iba mapa ya masamatsü. Aser ibaji Aor konangji ibaji asütsü. Tangara kechi inyaka lir. Tanga kin na oshiba na tama shibai koba ama sacrifice sa lir ta asenok ya lesson bushidang danga. Ao, tangarbo inyaka malir ta ni mashir. Saka iba ya arok aroka shisadangerbang, iba ya value ji kangasa tulu aji. Asenok Aor ajak kinük nung aliba roka südaktsütsüsa, shisa tajung, asenok ajak dang nungi taroktiba ya Aor asoshi sacrifice asüba, pa rongsen na akaba agi pa konang arishiba masü. Saka pai iba ya tongtibang ta pa dak aliba tangatetbaji shisadangrabang, aji nüksü yama pelatsüba lir asenoki. Aser iba asayangtetbaji aji Jemtimenba Mollier Foundation ta ser shirnok committee ka form ser, bendanga agüja rongsen na agütsüyonga to, teinyaker malira sen kijaja ibo sa mapa maotsüji. Shisadanger dang makua dang kazü nungbo mapabo sa makümtsüji. Shirnoki tanü tashi kümtra na tashi bendanga agüja inyaka aruter. Parnok dangji kanga dang pelar. Tanü asen jakdang lanur ayir asonger par pungu, takoker. Parnoka, parnok tejak nung, parnok süshi nung, ayak ka tepsemba anogo aji. Asenok tebur tsüngku sevener, akidangbo tsübur shiba agi tsüngku süya balala atep. Mangku melepzükerbo, mangku minoktsü. Kika süji masürbo, sü minoktsü. Kenshiushi masürbo, tenem ozü. Iba la ayakji minoktsü ta balala. Pei dak kecha lang, iba ayakji teploker, züloker sentsü. Aser kecha meinyakteterbo iba tsüngku süja bentsü makok ta, iba putu mapangji asenok liaru. Aser aji tsürabur nungi, asenok na tilaba, ni tuluba ta kin lemsa mayu, saka shibai kechi inyaktet, iba nungjagi iba ayakji teplok yongaru. Aser iba jagi dang nisungbaji merakat, pa dak kechi lir, iba ya komala quality nisung ka. Pai kechi inyakteta lir, par yimti nung, par kin rongnung, mesüra asen kin rongnung, iba nisung ya kechi amaka ta asübaji, mejembi, saka mapa agi, sübu sülemtsü agi, proof asü. Ozü yimya süngnung aimaji. Shir teyak yak, shir dak kechi tabensatiba, shir tasü tait, shir rongsen züsentet. Iba amaji, sübu sülemtsü asen süburang, asen jalanula, asen samjir tashi, sübutsü sübuja aluba. Tanü ibaji, okula jemtimenbai, inyakar, tanü putu tenabet. Ni aki mapang onok lanuwa, ozü yimti indangsa bilemaru, ozü yimti yimdong. Ozü yimti yimdongji temen nungra züka liasü. Aser iba temen nungra zübaji nenoki angadang. Lenjibo, kiyao ki tsüngdajibo, odang feet 6, masü 7 ta asüba tapak ya lir, 7, 8 ta. Saka nisung jajazübaji, nisung ana sireptsüji saksaker. Aji koma asütsü mai, bilemang nenokia. Ozü yimti yimdongji, tang odang feet asa dangsa asenoki imagine asütsü agi, feet 8 ta südi, yimdongji. Aser iba nungji nisung ana sireptsüji saksaker, ka arur, ka aor ta sitsübaji saksaker. Aji kechi asütsü mai? Arem agi nungbanger, tetsüng ajemok dakji mali, ta koaji. Na? Jakajibo sadem ramai nung arem agi nungbang aser nisung ka arena jajazüba ngashi tangaji arem agi nungbang. Nashi sü, ak sü agi nungbanger, külenji ano aji side ya nung laklang ai agi sünger lir, ibaji urba ano ki lir, nisung taliba agi, par ki sasepji tetsüng ajemoka iba lir. Yamaji ali. Onoki ngu oaji ozü yimti yimdong temen nungra züka baji. Iba mapangji na Fazl Ali College nungi shir shisa ajunga agirto. College bor pakteta adoker, lendiji merükja, nashi sü, ak sü, ajakji ongkentur bendena, merük merüka, lemla lemla inyakteta yutsür, ai, college student. Fazl Ali College student. Iba mapangji kü mulungjang nung sangwa sangwa kai ta sür question ka aru. Iba ya tangar yimti yimdong ka merüktsü apitetba nisungba ya kechi amaka ja. Parnokbo. Iba ya mokong meya masür no. Iba ak sü nung taka südaka oktoktsüba ya tangar yimti ka nung odang mulungtet no ta sa ni bilem. Nenoki koma bilemtsü asü. Inyaktsü aruja daka mashi, yamaibo teyogo to daka mashi, saka arur dang odang inyaktsü. Shinga dang mashi dang odang inyaktsü. Aser yimti nung aliba nübur dangji, kena ta masü merük merük inyaktsüji pela sütaidakji kasü. Aser iba nungjagi teshisadangba ka agütsü, shisatsü ka agütsü. Fazl Ali College bor jagi, yimti nübur nem shisatsü ka agütsü, aser iba shisatsübaji pei tashi mait, pei tamakok. Ni inyaktsüba sür nung ni meinyak. Ak mesenzüba aidaktsü. Tamakok to bilemtetdaktsü. College bori, ozü yimtibo, ozü yimti nübur yamaji anishi. Iba inyaktsüba shisatsüji mungui liasü. Saka ngudaktsü. Asenok Ao oshi, Ao Sendeni Literature Board ta sür inyakra, jembira ta sa angazük lanua nungi. Saka ni ina tur külen kibong küma kim lanua asüba mapang ka osang ka aru. Ao oshi nung tejangrartemi tatidang agütsütsü akok. Aser takinertemi iba guidebook ya tapeni arua züngang, aser iba sülenji hopta ana lir tatidang agitsü ta osang ka aru. Tasü ni lanua nungi ni oshiji tejangraba ka liasü. Aser aji oshi ya yamai majembitsüla, jembitsüla ta ni kecha memetet saka oshi oben ya ni sa shisadang. Aser asenok oshi tera meshidakba composition mesüra Ao oshi nung mangatettsüsa jembibatem ya kangasa shisadang. Ni temetetba tanga kecha mali aser shinga ibala knowledge magütsüsa kü dakjiba ja liasü nung Ao oshi tatidang agitsü ta asüdangji ni jangra adok. Aser iba mapangji Akor ta sür liasü, Akor. Na aji nenoki ama maya litsü südi. Akor ya ayongba iba tatidang nungji parnoki agütsüba guidebook ji bener, zünger, nia tatidang jagi odang. Ta asünung ashi amaji, parnoki ashiba yimya nung to question to aru ni langzü, aser iba tatidang nungji pass oda certificate ka agütsü. Kanga pela liogo. Aser ibaji ano jangra bang continue asütsü. Aser kaketji timba azüngtsü, kaket tanga lia azüngtsü ta sür külen exam ji mayongtsüng ta, iba Akor to temelenshiba ka arur aser Aori joko iba committee ji tasen ka form sür teyanglushiba ka arur ta osang dang angazük, tanü amai paper mali asüji, local paper idangji osang ajanga dang angazük. Ato anga ta nung, ajidang iba officially Ao Sendeni initiate asüba aser takok ngua benaoba otsü tebu, oda nibo kanga jangjabo mangazük, saka oda oda ta lir iba Jemtimenba Mollier Foundation ba yagi mapa kümaba nüroba. Aser iba yagi azüsep nung mi senoktsü ama oda mi jangra, aser aji azüsep tokolak ken nung süba tokogo saka mijang dena mesepi, wangwang wangwanga tanü tashi beneruba, nüburtem anitettsüba, jenjang yanglushitsüba, ayak talila teplokshitsüba, shisa akartemi, nükla mangdang akartemi nübur aniba. Iba ya angudang kangasa pela bilemer, aser iba ya asen Ao kin konang. Ao oshi kodang junga yanglutetir, kodang ajaki velosa angatetir, aji Aor konang. Aser tanü Ao oshi koba jenjang nung lir asenok ajaki meteta lir. Oshi oben tongtibang, aser iba yagi yamaji aser, ibaji masüba agi yamaji aser, iba ya asüba agi ibaji masür ta asüba points ji ni mashitettsü. Kechiba ni tazünger, temeteter ka masü. Saka ni Aor janoka asenoki Ao o jembia aodang asenoki mekümdangba aser meshisadangba iba ya aika dang lirji. Tanü koba foundation puri, committee puri koba tashi ka, koba standard nung telen balala, ten balala nungi tajungtiba akümtsü asoshi koba tashi ka inyaktar, ano wadangji ananga lir ta ni bilemer. Nisung ka arishi piyong inyakaka meinyakmatsüsa mapa jakala lirgo. Saka asenoki nenoki tang tanü ten razüka yutsüba amai. Tanü asenoki tenji ka tenzüka yutsürbang iba inyakerji arua adoktsü. Saka kinü külen iba tenji razüka mayui, yimba zadang yutsürabang, iba tenji asenoki bilema marutettsü. Okula Jemtimenba Mollier ama Aor aika adokra, aji Aor temoatsü. Saka ka dang ali nunga pai tanü asenok nem iba ama tajangzük agütsüba Aori shisadangtsüsa. Ai, okula Jemtimenba ya kechi koda sür pai iba tashi aroka shisadang. Pai Aor yamai meim asü nung, pa dak nükla ya yur pai sacrifice asü na ta asenoki pa indang shisadangba ama ni shia la ozü yimti Fazl Ali College puri onok aksüta bilemdaktsüla. Onok dak shisatsü, tamajung metok mepriba, mashi maluba shisatsü. Ajak to onoki bilemdangtsüsa, Fazl Ali College puri shisatsü agütsü. Tamashir dangbo, mapa agi sayu nung dang ashi, o aiben jembirabang, mashi lenang ta tashirtemi sa jembi angazük. Anungji, asenoki tanü amai, mapa agi kulisa, pei nüken belem arema, aser pei timtem arema, pei takoksa arema, rongsen nunga, shisatsü nunga, mapang nübu nunga, item jagi dang nüburtemji ajangzükdaktsütsü. Pei takoksa marem tashi, pei dak, pei langka ali tashi, ni iba ya amajok masütsü ta bilemba tila ka dang ali tashi, nüburji majangzüktsüsa ta asenok ajaki meteta lir. Anungji, Laishiba nung ato, tsükjang ka tsüker iba to ali küma samao nung dang tanga to atoker tejanga tangar ta sayutsüngir ashir to. Sürabang asen mesamarabang, asen makoksarabang, asen noksan mesürabang, koda sür tangar ka ajangzüktsü? Ibajibo tim masüba lenmang dang lir, asen makoksatsü saka, asen ajangzüktsü, tangar ajangzüktsü ta sübajibo tim masüba lenmang dang aika lir, nibo ashir. Tim masüba lenmang. Saka tim masüba lenmang nungji, Tsüngremi ya pelatsüsa, ajak ajangzüktsüsa, inyakti sürabang pei takoksa aremtsüla. Aser iba maremrabang, ni ja lenir ka masü, na lenir ka masüsa. Aser asenoki ashibaji nang nunga magizüktsüji. Anungji asenok tashirtemi ashi ama, lenirtemi ashi ama, asenoki asenok asendang makokteter dang ashi. Pei sasa pei tekolok, pei sasa pei mulungjang makokteterji asenoki tangar akokra ta shinirtemi, tashirtemi ashir. Anungji asen sasa asen koktettsübaji tongtibang. Asen ya asen koktetrabang, asen ya asen akoksaji automatic aji ibaji arema adoktsüji. Asen takoksa arema bang idakji tangar tajangzük ngudar, aser iba baji dang Tsüngrema nisunga nübur pelateptsübaji, iba nungji dang sendaka lir ta asenoki angateterji. Anungji tanü asenok o kija jembir ka masü tanü ama, okula aser koba Aori takinaba mapishiba ama, yongya taba ama, paya talokja, tanü Aor pelataba koba ama jenjang nung kodar, tanü dang nungi timba nung, tajungtiba nung, jenjang tuluba nung, asenok ajaki inyi kaotsübaji, asenok ajak khuret ta bilemtsüla, aser tongtibangsa oshi oben ka ajanga kechi aser, iba ya tim mesürabang kechi masüra jibo nenok yang ingi mena lir tangar yang, ni sür ajangar tangartem yang tajungba meteta lir. Anungji iba koba metet, iba baji wazüka yutsübaji tongtibang. Tarendaktsü ka lir asenok Aor rong nung dang. Aser iba tarendaktsübaji, asenoki yamai meranga oshi oben ya wazüka yutsüsa jembia ingi kaka, asenoki English angazükba ama, Hindi angazükba ama dang aoya süra koda question. Iba bajibo tebilemtsü asütsüji. Aser iba ba kümaotsübaji ana nung lir. Aji kechiba, kechi ajanga akümtsüji. Asenok mapa inyakba mali, inyak sangshiba mali. Kaket nung dang azüngba agi, asenoki ibaji mangatettsüji. Metangshiteter asenoki, mudang, mangudang, iba dangji aja aja, aser iba osetji iba amaji ka ta. Asenoki tang, asenok Laishiba nung Israel otsü, aser Israel nunger, Tsüngremi Israel nunger jembiba indang dang, jaka tesem ajak, pei sasep nung sayutsüngir ashidang to, iba tesemji yamaji ka, Yisu sarasademba atsükiji yamaji ka, nisung shiai pei nüklai balala arur. Ni anguba nükla kasajibo nai ngua mali sa. Sayutsüngir sang ya jembidang to. Iba amaji asenok oshi ya, alu ayimba nung ya, ni ashitsü agi 40% jungnaka oshi ya sendaka lir. Alu inyakba, alu ayimba asenok tsüraburi practical mapa inyakba nung ya, nüngja koja jembi shinü inyak sangshiba ya 40% Aor ya külen ya sendaka lir. Sürabang abiaji mi yakar bang otsü dang ka asütsüji. Hindi angazükba ama, English nunga master degree angurtem liro. Ano PhD agirtema liro ji. Oshi kijajibo iba jawaji. Saka asenoki iba dangji ya ji ta ji asa. Iba osetji yamaji ka ta asa ta chizüji. Noksa nung yanglua sayur. Ji. Sa asenok Aorji ibaji küma aor koda. Anungji, ibaji koda sür nisung ajaki jangja jangja meteta, mapang ka idang, ngudanga, tangshidanga, inyakdangtsüba lenmangji kar lir mali. Ibaji asenoki bushitsü nüngdaker. Aserji, Ao Senden leni süba nung, nüngdak sürabang, aji senda sarangja, yimtsüngshia, yonetshia, nüngdakbajibo. Aser nükjidongji jangja jangja sayutetdangbo, aser ibaji ajanga, asen Aor lanurtemi ya, pei oshi mashi. Mokokchung nung ta asenoki Kohima Dimapur indang jembir. Mokokchung nung tashi, pei oshi mashi inteter nung koda. Aji nenoki anung ta sa masü. Aser ibaji tebilemtsü masü na. Iba yabo tesepti ato. Süra bang ibaji asenok tebilemtsü masü no. Aser chirnurtemi asenok dang kushin asüngdang asenoki ya kechi langzütsü. Asenok tashibo tangshi danga ngudanga mapa agi inyakdangba nisungtem asünungji asenoki odang o kija dang shitettsü saka asen jir semjirtemi joko parnok memetetba asüngdangdaka malitsü nung koda. Kaket nung zülua yuzüba kija jagi pa dang mepri zao. Taji iba ya asenok ajak khuretsa, asenoki akokba tashi ka nung shisadanga, iba ya solve asübaji, aji asenok ajak khuretsa bilemdaktsüna, kokrabang, Ao Sendeni program, iba la plan tajung yanglur, tangama foundation board and council sa, inyakarabang, parnokibo taogo kong ayaktetjato. Aser tanga shiba amaji. Joko tesamar liasü, ni akur otsü shiba do. Akur nung enter saru, iba do Aori joko yamai malandia asünungji akur do maliaküm. Ao Sendeni benao, shimai, shibai matet. Ao Senden to kidang süta liasü asünungbo mi pa ta kati majangrula ta ni kü mulungjang nung kanga bilemer. Aji Ao Senden aitsürba masü. Saka Ao Senden ta asünung lenir do, term dang serbo melentep aodang do. Ni ataba mapang kechi inyaktsü, kechi achurur ibaji inyaka jembirbo ojang ato. Tanüngba indangji ni yamai sang, yamai mesüra majungtsü tabo ha machine zan meimchiribo ibaji jashitsü do ta bilemdang do. Nia kü term nung ni kechi bilemtet ta do inyaktsü, oa adoktsü. Kata arutsü, pa ya ano amadokra bang karbo meinyaktsü. Pa jakdang alisang indang do, amarabang pai continue asüba dang meinyaktsü. Ni kechi akokra ibaji inyakra aotsü, aser ibaji kü khuret masü. Iba tamakokba lubaji kü dak kija matongtsü. Iba nungji koda ser takok ongtsü. Luzüba masü ko ya. Saka arok aroka shisadanga, asenoki continue jajatsübaji, shisatsü shitakba ngutettsübaji, asenoki koba lenmang bushitsü, ta asüba asa dangdang, ibaji bilema aroka. Anungji asenoki, ibaji inyakang ta shiba ashira masü ko, saka khuret jaji ta shilirji, asenoki ano, tangdang nungi tali, khuret küma bilemdang laba. Iba ya asenok ajunga aotsü tongtibangbaji iba idang ato. Aser tamala asenoki, asenok sasa aser tangari jaloktsür, lenir, pioneer, tesayur, tangateter, Tsüngrem meteter ta pai ka jaloktsüba to. Aji ajakji iba nungi oshiba to kidang sendaka lir. Aser ibaji asenoki wazüka meyuteter bang, tanü koi tongtibang lokti. Ao Senden nungi tenzüker aluba temdo, step by step, nübur anep alur telok, nübur anizübur telok, ajak tanü senden nung, iba yagi, asenoki, khuret küma bilema, iba nungji tangshir bang, ibaji khuretji tebongba asütsü, saka na sang, ni asang, tanü tangar ya shiba angar ka ama arua, pongba pongba bilemra bang, asenok tebilemtsü makatsü, asenok kodang tebilemtsü maka lir, asen kinji, tanü mi tashi mait küma aor. Ta asünungji ibaji, kodang ni, nia tena, asenok ajak iba khuretji sati ni daka ayongzük semer, kangasa pelaba den, mulung odang ta mulung shiranga bilemba. Tangjibo, teraksabajibo mali, tang sadi, saka arutsüba anogotem nung, asenoki khuret küma shisadangdi ta asüba shisemer, tatemsa lokti nung jembitsü chance mungya lidang sarasademtsü agütsüdang, karibo pei nüngdak ajak tusa sarasadem nung inoka sarasadem. Kangkanbo iba ajuroko nenoki ajur majur. Iba maji nokdakba meyong ni oa shiner, ni teti bilema libaka. Aser asenoki o jembir, nisung ka den senshidang, nisung kati langka ayaktetdang, Tsüngremi tali moajang ta ashir. Aji shidaka sü tai. Ni iba anemerji ni ta shiner nenokibo maja, manem yali zao. Tsüngremi tali moajang ta saba ni kanga jashir. Pai pa Solomon nem moatsüba mala. Pai langka agi ne saka no, pai bilema maliba tena Tsüngremi pa nüngdaka aser moatsü. Tsüngrem sentong ka nung, ibaji moatsübajibo tai masü naji. Saka aseni Tsüngrem tenüng nung na tali moajang sür bang, ajibo, aji Tsüngrem mezüng meshiba wada nibo, Tsüngremi talia ta sübaji makiner nung, ano Tsüngremi tali moajang ta shibajibo Tsüngrem manema to. Taji asenoki tanü nungibo na, ana Tsüngremi prayer moajang ta shir bangji aoshi sap nunga ko. Asenoki jembiba idakji tashi sajang sa liro de. Anungji tali moajang tabo sa meshili. Tali ta saba ya Tsüngremi makiner. Ta nia nokdakba meyong, sarasademdang pei nüngdaka shia mado, nokdakba meyong iba jaka ke individual onük ka shisema koa dema kanga dang pela. Tsürabur senti o tajung, pela shisha agizüker, koba senti o tajung, tajung shiba o aser teshisadangtsü o tajungtem, telok den lemsatepogo, itemji onoki pela shisha agizüker aser telok ya mapa küma inyaka aotsübaji, asen khuret aser teinyaktsü südi ta maneni dang ayongzüksemer. Tsüngremi asen tanir taküm, kibong aser tenzükba wadang maneni dang moajangma. Yangi ano maneni dang takok angurtem dang, o ka dang shiner, nenoki metsü tilaka proka yutsür anogoshia meranga inyakba yong tanü iba sengjangji nenoki ngutetogo, anungji tanü ya tetenzüker circle-en ano maneni dang asen Ao oshi renlokba nunga ano shilem tajung agiang ni ta menden ka ama ibaji ayongzüksemer. Iba sentong asoshi sarasadema ataba ama, shirnokisa shilem nung ataliba takok maludaktsü shilem agiogo nenok ajak dang maneni dang ibaji pelaba lemsateper. Iba sentong ya temer külen lokti ajak chiyungtsü asoshi renemja lir anungji iba taontsür nung ya renemja lir asünungji iba temoatsüji ajaki agir wang ni ta iba jaka lemsateper. Tsüngremi sentong tenzüker tembanga len ani nung tenüngsang kaja sarasademtsü asoshi, watsü Shilula Imchen, Pastor, Women, Mokokchung Town Baptist Arogo dang asüngdanger. Sarasademdi, tematiba kodaker Tsüngrem, sarasadema iba sentong ya yanglu, aser sarasadema iba sentong ya tanep tenzüka kiyonga aruba, nai kanga dang takok nung temdaktsü nung nenem kanga dang tenüngsang agütsür. Tematiba kodaker Tsüngrem, nükjidong tulu yur külen Ao Senden ketdangsür, len balala nung alir ajunga ayongsema, ozü tetsü oshi, Ao oshi wazüka yutsü asoshi, sentongtem yangluba, nai küm aika moatsü yonga arur, aser yamaji tanep yangi par pungu, iba metsüji atangba, iba sengjang atangba, onoki yangi tamaitsü angudang nenem tenüngsang agütsür. Par pungu kechi konang nguogo, ibaji parnoki ayaka mesüra bangla konang ka ama dang ser ayutsüba masü saka sa, iba ajanga sentong ayongeri kechi nükjidong tulu nung iba nungu aser konang agütsür. Parnokia ibaji taküm nung liyonga aodang, ano parnoki jenti rena inyaktettsüsa, tanü parnok student kaka saka, ano taküm nung yin yonga aodang, parnok ano tongtibang shilem balala agi yonga aodanga, Ao oshi asoshi parnoki mark tajung angubaji dang masü saka, parnokia mera tajung agiba pur asütsüsa, nai maneni ariang. Tanü tashi, koba sentong tayongertemi sentong ayongba nung nai moatsür, iba amaji ano kümsa küm inyak yonga aodang, aser tayongzüker yashiba ama, item mapa inyak aodang tezü dangma malui, tali züna takok ngu yonga aotsü asoshi Kibuba ne temoatsü maneni dakjangma. Yamaji Kibuba onoki tang dang masü saka sa tarutsü nunga nai yaritsüsa, onoki Kibuba nedak timla ayur, onok aotsür aortem atep nungi tenzüker külen Kibuba Yisu onoki pei tetsü oshi, onok asoshi tongtibang ta angateta, onoki wazüka yutsü asoshi Kibuba nai onok ajak nem shisatsü aser ne teyari agüjangma. Tang tashi nung nai koma moatsüogo, iba asoshi tenüngsang agütsür. Ano iba sentong ya tembang aka ano koba chiyong kiyong aser pelateptsü kechi sentong lirtem ajak nungji ne temoatsü tentsü asoshi, onoki nenem dang tenüngsang agüjadang, aser ne temoatsü tema asoshia nenem tetushi agüjadang, Yisu ket nung benang yuja sarasademer. Kibuba saka sa nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Ano nüngdaka lemsatepdi noksa ka agitsü ken atalidaktsüner.